एक पुरानी कहावत है कि बड़े भाग मानुष तन पावा। भैया, बड़ा किस्मत वाला है हम कि हमारे यो मनुष्य को शरीर मिली गयो। हैं? जैसे अपना मालूम है कि यार, अपना पड़ोस का गांव में एक बहुत बड़ो आदमी है, उका यहाँ कम से कम 150-200 बीघा जमीन न, चार पांच ट्रैक्टर न, पांच छह गाड़ी न, अन उका छोरा को ब्याव है, अन ब्याव अच्छा गार्डन में करी रियो, अन बफेट सिस्टम राख्यो है उन्हें, अन जो जाएगो उके म्याड़ी से है ने हजू एक एक रिटर्न गिफ्ट देगो। या बात जब हमारा मालूम पड़े तो हमारा मन में कसो रहे कि हे भगवान, उका यां ब्याव है न, वो म्हारे न्यूतो देगो कि नहीं दे, वो म्हारे न्यूतो देगो कि नहीं दे। जब तक वो अपना यहाँ उको न्यूतो नहीं आवे, जब तक अपनो मन असो करे कि हे भगवान, वो फलाना चंद जी म्हारे यहाँ न्यूतो दी देना चाहिए। अन जब वे न्यूतो दी दे, तो उना न्यूता को कई करा हम? एक बार ध्यान से सुनो तम, न सोचो कि हाँ, या बात सही है कि नहीं है। बड़े भाग मानुष तन पावा। यो भगवान ने हमारे मनुष्य शरीर दियो, तो यो कई सरू दियो है? यो खाली खाने का न सोने का नहीं दियो है। वा पत्रिका के तम ध्यान से देखो, तो उकमें लिख्यो कि गणेश पूजन किंदन है, इनमें मंडप किंदन है, अन इकमें प्रीति भोज किंदन है, लड़की कां की जगह की है, बारात कां से कां जाएगी, अन दर्शनाभिलाषी परिवार में कुण कुण है, ये सब चीज ना हमारे पढ़नी चाहिए, ये सब चीज ना हमारे समझनी चाहिए। पर हम यो कई भी नहीं देखा, हम खाली बीच में वो देखा जो ना कोष्टक में लिख्यो रहे कि प्रीति भोज का समय है, सुहाने शाम से ढलती रात तक, अन परिवार के साथ आइए, अन 56 प्रकार के भोजन का आनंद उठाइए। हमार खाली उनी पत्रिका में इतरो दिखे, जैसे उना अर्जुन का खाली वा मछली की आंख दिखती थी, असा हमार खाली प्रीति भोज को टाइम दिखे दादा। हैं? तो उना सामने वाला ने खाली एक कार्ड में, उकमें यो लिखी देतो कि भैया, 20 तारीख का दिन तमारे सांझे आणू है भोजन करवा, पर उन्हें वा चीज नहीं लिखी। उन्हें पूरी जानकारी विस्तृत दी। तो वा क्यों दी? वा इका लिए दी कि यो हमार जो भगवान ने यो शरीर दियो थो, यो शरीर इका लिए दियो थो कि तम जब छोटा रो, जद तमारा कई काम है, फिर बड़ा हुई जाओ तम तो अच्छी पढ़ाई करो, और बड़ा हुई जाओ तो परिवार को पालन पोषण करो। बेन, भुआ, बाकी सब जितरा भी रिश्तेदार ना है, छोटो भाई, मोटो भाई, छोटी बेन, मोटी बेन, भैया का छोरा छोरी, अपना परिवार का, गांव का रिश्तेदार, सबका प्रति अपनी कई न कई जिम्मेदारी रहे, तो वा जिम्मेदारी निभानी चाहिए कि नहीं निभानी चाहिए? खाली म्हारो भलो न म्हारी औलाद को भलो न बाकी संसार जाए खाड़ा में भले, म्हारे उससे कई मतलब, म्हारे उससे कई लेणू देणू नी। मित्र हुण, जो उना न्यूता में बाकी चीज ना लिखी है, ऊपर ध्यान दो। अन कां की जगह भी जीमने जाणू तो कई चीज पर ध्यान देणो चाहिए। खाली सामने वाला ने हमारे प्रेम पूर्वक बुलाया, वो भले हमारे सूखी रोटी खवाड़ा कि 56 प्रकार का भोजन खवाड़ा, उको मन देखो कि उन्हें हमारे पत्रिका दिन कितरो मान दी के बुलाया है, तो उका यां प्रेम से हाथ जोड़ीन जाओ, जितरी अपना से बने, इतरी पंच की सेवा करो। अन दादा, वहाँ बैठो न भोजन करो, न भोजन में कई कई हुयो, या मत देखो। इना जीवन में तो बहुत तरह का संकट आएगा, कदी बीमार भी होंगा, कदी दुखी भी होंगा, कदी नुकसान भी होएगा। हमेशा फायदा ज फायदा नहीं होए, या फसल बोई तो इक पर प्राकृतिक आपदा भी आएगी न, या तो नष्ट भी होएगी न, पकेगी भी सही न, बीमारी भी भराएगी न, पर अंत भला तो सब भला, बड़े भाग मानुष तन पावा। हमार तो याज खुशी होनी चाहिए कि हमार सामने वाला ने ब्याव में बुलाया, हम गया। अब नरा खाली एक हीज बात पर ध्यान दे, अरे हूँ तो वहाँ उका यां जीमना गयो न, वहाँ म्हार उन्ने मोटिया मोटिया में बुलई लियो म्हारे, अन वहाँ गयो तो न तो उका ठिकाना दादा, ने वहाँ असो टेंट लगायो कि हूँ जां बैठो, थोड़ी देर बाद म्हारा ऊपर तड़को अई गयो। अन हूँ जां बैठो, वहाँ टाट पट्टी का ठिकाना है नी। अन मेलते मेलते हूँ ने पंगत में आखिरी में बैठ्यो, तो वो छोरा ना, हो, रेल माता आई गई है, आप सबको स्वागत करने का लिए या जरूर आए है तमारा न म्हारा बीच में। जय श्री राम। तो म्हा तक दादा, हूँ ने पंगत में बैठी गयो आखिरी में, तो म्हारा तक जो भी मेलता मेलता आवे, वहाँ आवे न उनको मिक्सचर खुटी जाए, गुलाब जाम्बू वाला गुलाब जाम्बू खुटी जाए। ये इतनी सतरा बात नहीं करनी चाहिए। न मन तो रोटी खाऊं जब तक म्हार धड़ाला ने हाथ धोई लिया ने, ओ भैया ने बड़ी मुश्किल से म्हार पानी की व्यवस्था हुई ने बाहर आयो। अन वहाँ लिफाफो देने गयो न वहाँ देखूं तो उनी ट्रे में सिगरेट भी है नहीं ने, उकमें तो लौंग इलायची भी खुटी गया न, वहाँ खाली ट्रे धरी न, उकमें चार पांच बस वो सुपारी का दाना पड़या न, म्हारा तो दांत टूटा तो कईं म्हारा बाप से सुपारी खवाए। ये इतरी बात ना नहीं करनी चाहिए मित्र हुण। अरे उन्ने आपको बुलाया, आप गया, प्रेम से भोजन पावन करियो, या याद रखो। ओ भैया, म्हारे तो माँ बाबूजी ने सरकारी स्कूल में भेज दियो न, म्हारा भाई प्राइवेट स्कूल में गयो न, म्हारा छोरा सरू वे असा उका मामा जी फूल आली बुशर्ट ले आया न, म्हारे तो कईं जम्यो ज नी, म्हारे जो खेत दियो हिस्सा आयो, ओ भैया, वहाँ तो हर बार बागुर गाड़नी पड़े न, उना नाला का धड़ा की जमीन दी दी म्हारे न, मैंने तीन होल लगाया तो तीनी में पानी नहीं निकलियो न। अरे दादा, ऐसो करने से कई होएगो? असो, ई तो सबका जीवन में आए है असा क्षण ना, जो हमारे विचलित करे, ये सब हमारी परीक्षा का दन ना है। तो खाली हमारे इतनी बात याद रखनी चाहिए कि बड़े भाग मानुष तन पावा, जो हमारे यो शरीर मिल्यो है, यो कई कई कर्म करने का लिए मिल्यो है। हम इससे असा कई कई कर्म करता चला, जो हमारा आने वाला लोग भी याद करे अन हमारो मन प्रफुल्लित हो। जब बुढ़ापा में हम खाट पर पड़या रहा, तो हमारे या याद आनी चाहिए जदे कि यार, उना मंदिर को जब भी चंदो लेना आया था चार जना, अन उनने 500 रुपया की म्हार से उम्मीद करी थी, अन मैंने उनका 1100 रुपया जब चंदो दियो, तो उनको मुंडो देखने लायक थो, न वी कितना खुश हुआ यार। अन म्हा सई का असा 25 आदमी ने चंदो दियो न, जब ये मंदिर बनाने वाला सोची रहा था कि 10 बाय 10 को मंदिर बनाएगा, अन मंदिर फिर 20 बाय 30 को बन्यो, तो कितनो अच्छो रियो। तो भगवान ने म्हारे जो यो छोटो सो जीवन दी के भेज्यो थो, मने असा काम ना करया जिससे म्हारे बहुत खुशी है। तो ये बुढ़ापा में जई के न हमारे खाट पर जई के अन ई बात ना सोचनी चाहिए। है, तो मित्र हुण, काम ऐसा कर चलो कि तुम्हें बाद में भी लोग याद रखे। याज है बात, अब हूँ ज्यादा लंबी तो नहीं खींचणू चाहूँगा, पर का वीडियो कसो लग्यो, कहानी कसी लगी, दो शब्द से हमने यो वीडियो बनायो कि बड़े भाग मानुष तन पावा। अगला वीडियो लेके बहुत जल्दी आपका बीच में उपस्थित हुआ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट जरूर करो। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।